Bonzour mo bann frer, mo bann ser morisien, enn plezir retrouv zot ankor enn fwa. Nou kontign nou refleksion lor laper e azordi nou esey abord bon laper. Me avan nou al pli lwin, kom dabitid, nou met nou inbleman an prezans Bondie e nou inplor touzour so benediksion lor sakenn dantre nou, lor nou zanfan, e si kouma dir nou ena enn bezwin spesial azordi, anou demann Lesegner ki li konble sa. Si kouma dir nou ena enn rev spesial, anou demann Bondie ki li realiz li. E si kouma dir nou ena enn demann spesial pou noumem, pou nou fami, pou nou kamarad, pou nou pei, anfin ninport ki intansion zot ena, alor demann Lesegner, ekout nou lapriyer, exos nou lapriyer. E dan sa tan de konfinnman la, ki li kontign ranforsi nou solidarite, ranforsi nou pridans, ranforsi nou vizilans, ranforsi osi lefet ki ranforsi latansion, lamour ki nou bizin ena pou lezin e pou lezot. Amen. Alor, nou kontign nou refleksion lor laper. Nou finn koz, dabor nou finn koz lor bann fobi, apre yer nou finn koz lor bann move laper. Avan ki nou abord le sujet d'aujourd'hui, setadir bann bon laper, mo ti a kontan revinn lor sa de dernie laper ki nou finn koze la, epi razout enn ti zafer, petet ki sakenn dantre nou, nou kapav retrouv nou ladan. Dabor, letan nou ti koz lor laper de lesek, laper de faillir, laper ki ena enn fayit, laper ki seki nou pou antreprann, nou pa pou kapav reisi, hein, laper de lesek. Ena laper de lesek pou de rezon ki nou finn dir ladernie fwa, me avek laper de lesek osi, ena sa laper, ena sertenn dimoun ki ena laper di sikse, laper de reisir, ki fer, parski zot kone si zot reisi, avek lareisit, ena responsabilite ki akonpagn sa. E finalman, zot, se laper, dan enn sans, se laper de pran bann responsabilite ki akonpagn bann reisit, parski ki ou fer, ki ou reisir, ena bann konsekans. E enn de konsekans de lareisit, se ki ou bizin mintnan asim laresponsabilite de sa reisit la. E ena boukou dimoun ki per sa, e pou ena ou gagn dimoun ki pou dir koumsa, mwa mo prefer ki mo enn nimero de ki enn nimero enn. Enn lot pou servi bann exanp, dir koumsa, mwa mo pli prefer trap lesel, les enn lot dimoun mont lor lesel, me mwa mo trap anba. Mwa mo enn segon plito ki enn premie. Alor, petet ki dan sa rezonnman la, ena dimoun, se vre, ki zot bon kom nimero de. Zot bon kom, parey kouma sa bann fim nou gete la, ou gagn bann akter, apre ou gagn bann supporting actors, hein? Bann supporting actors la osi, zot gagn Oscar, parski zot zwe bann zoli rol, zot zwe bon rol. Donk, ena bann bon segon, me tre souvan, ena boukou ki per pou reisir parski zot per bann responsabilite ki sa apele a pran. Dezieman, nou ti koz lor laper di reze, hein? Laper di reze, nou kone ki enn de konsekans nou per pou expoz nou dan bann sitiasion kot dimoun pou rezet nou, dimoun pou dir non. Alor, nou per tansion dimoun dir nou non lor bann kiksoz ki nou pe atann, ki nou pe espere. Alor, sa per di reze la osi, mintnan, li fer nou swa brake, swa napa pran okenn langazman, okenn linisiativ pou inisie bann relasion, oubien li kapav fer nou vinn kelkenn ki napa kapav dir non. Savedir, lerla, tou kiksoz ki dimoun dir nou, nou dir wi, mem si, kouma dir, sa al lankont nou dezir pou fer li, nou pa anvi fer li, me nou dir wi, nou fer li a kont gre pou nou pa perdi enn relasion ki nou ena. Alor, ena dimoun ki trouv sa, lerla so danze de sa, hein, se ki ena dimoun ki kone nou napa kapav dir non, nou ena sa laper det rezete la, alor zot kapav koumans manipil nou, explwat nou, epi fer nou fer kiksoz vremem ki nou pa anvi, me lefet ki nou, se laper di reze, alor nou fer tou pou fer zot plezir, nou nek dir wi, wi, epi se nou ki soufer apre. Alor, sa se bann zafer ki nou bizin fer atansion, hein, lor sa de move laper ki nou pe koze la. Hein? Mintnan, nou pou koz inpe lor bon laper. Ti ena enn touris ki rant dan enn taxi a New York, e nou kone trafik New York la kouma li ete, parfwa li infernal. Alor, li rant dan enn taxi, epi a enn sertin moman, li ena enn map dan so lame, li anvi dimann le sofer taxi enn ransegnman. Alor, li tous sofer taxi la lor so zepol pou li atir so latansion, pou li dimann so kestion. Me osito ki li tous sofer taxi la lor so zepol, sofer taxi la sote, li kriye, li perdi kontrol so loto, li evit tap ek enn, fer enn aksidan ek enn bis, epi li ariv zis devan enn magazin, si koumadir li pa ti pey fren a tan, li rant dan sa magazin la. Apre, li koumans vantile, li koumans respir for, so leker pe bate, li pe transpir fwad. Mintnan, touris pe get li. Touris dir koumsa, "Yo, sorry, sorry, mo pa ti kone, se pa ou zepol, ou ena enn problem, ou zepol sansib koumsa, mo'nn al touse." Li dir, "Non, non, non, pa ou sa, ou panto." Li dir, "Me kifer ou pe reazir koumsa?" Touris la dimann li. Li dir, "Non, ou kone, se premie, premie zour mo pran sa travay sofer taxi la, la." Li dir, "Me avan mo ti ena enn lot travay, pandan 25 an, mo ti enn sofer korbiyar, e letan ou tous mwa, mo ti krwar enn mo ansien klian ki pe tous mwa." Alor, nou tou kone letan nou ti pe grandi, oubien noumem, si koumadir, nou enn bann paran, nou pou koz ek nou bann zanfan, nou pou dir koumsa, "Gete, pa zwe ek zalimet," oubien "Pa koste ek dife." Pa zwe ek zalimet, pa zwe ek dife, pa vinn zwe kot four la. Kifer? Parski nou kone ki si piti la al zwe ek dife, li pou brile, e sa pa pou bon. Alor, sel manier li pou fer, mama pou dir, non selman mama pou dir, "Na pa zwe ek dife, mo piti," me li pou met li kouma enn lord, kouma enn reg, e li pou ena de soz ki li pe fer, letan li fer sa, li pe menase, "Na pa zwe ek dife," servi sa ton de komand la, "Na pa zwe ek dife, na pa zwe ek sa zalimet la." Ki li pe fer? Li pe institie dabor enn laper dan zanfan la pou protez zanfan la, parski li, paran la, li kone dife la ki pou fer, ki konsekans ena si piti la brile. Epi deziemman, li pe asim so lotorite parantal e li pe, koumadir, met lasiz de sa lotorite parantal la, pou ki piti la, kan li grandi, li ena non pa enn laper malsenn de lotorite, me enn laper respektiez, reveransiel de lotorite parantal. E nou konn bien ki kan li pa zwe ek dife, lamem ki piti la pou al zwe ek dife, lamem ki piti la pou fer lexperyans so brile, epi laper la pou vinn plis ankre dan li. Me vwala, bon laper, ki manier li marse. Enn laper ki instale pou enn bonn rezon, pa pou enn move rezon. Par exanp, kouma nou dir, enn paran dir koumsa, "Na pa zwe deor apre 6 er, atansion to gagn matapan, atansion to ramas move zer." Sa, se enn move laper ki institie, ki instale par rapor a enn siperstision. Donk, sa, se enn move laper. Me, pou enn bonn rezon. Na pa zwe deor aswar. Atansion, to ramas enn freser, to gagn lagrip. Atansion, aswar, enn zarenie pik twa oubien, pa kone, hein? Nou kapav trouv bann bon rezon ki fer nou pou anpes nou zanfan zwe aswar. Me si, koumadir, nou trouv bann mwayin pou fer li per avek bann zafer siperstisiez, la, li vinn enn move laper. Nou kapav gagn, par exanp, dir koumsa, paran pou dir koumsa, "Na pa al zwe dan bor dilo." Parski zot kone, to zwe dan bor dilo, to kapav nwaye, si, koumadir, pena personn la. Sa, se bann bon laper. Pa koz avek bann etranze lor sime, dimoun ki to pa kone. E nou kone kifer bann paran fer sa, parski zot anvi protez zot zanfan. E de nos jours, nou pa kapav fer konfians, se domaz, de nos jours, nou pa kapav fer konfians tou dimoun, parski dan nou sosiete d'aujourd'hui, avek tou bann problem ki ena, bann problem dan fami, bann problem dan vwazinaz, hein, avek bann kidnapping, bann viol, bann abi seksiel ki pe pase, li normal ki ena paran pou dir ek zot bann zanfan, "Na pa koz avek etranze." Kan, koumadir, to sorti lekol, si enn etranze vini, dir twa koumsa, to mama oubien to papa pa kapav vinn sers twa, be vinn ar nou, Paran la pou dir koumsa, na pa ale, si koumadir nou pou vinn sers, si koumadir apre lekol, ena zis tel personn, tel personn ki gagn drwa vinn sers twa. Sa, se bann bon laper ki nou met dan zanfan la, parski se vre, se vre ki tou paran pe anvi protez zot zanfan. E parfwa, news ki nou tande pa bon deor, se pou sa ki li normal ki bann paran institie sa kalite laper la dan bann zanfan la. Ena enn diferans ant institie enn zenofobi, setadir ou fer zanfan la per, na pa les frekant okenn lezot etranze konpletman pou de rezon rasism, pou de rezon diskriminatwar, sa, se enn move laper. Me si koumadir ou pe fer li, parski dan le kontex aktiel, ou pe protez ou zanfan ki dan so linosans bizin sa proteksion la, be sa li normal ki nou dir zanfan, fer atansion, bann etranze, oubien nou donn bann reg spesifik kisannla zanfan la bizin fer konfians. Alor, nou kapav miltipliye bann lexanp ki bann laper ki finn instale dan nou zanfan ki bann bon laper. Pa zwe ek mous zonn, pa sikann lisien. Ena paran ki kone zot zanfan alerzik avek bann abey, hein, bann mous dimiel. Alor, zot pou anpes, zot pou fer zanfan per pou napa zwe kont, avek mous dimiel, parski zot kone si piti la gagn pike avek mous dimiel, sa alerzi ki ena la, li kapav vinn fatal pou lanfan. Donk, tou sa, se proteksion, bann laper ki nou institie, ki nou instale dan lezot, dan nou zanfan, pou protez zot, pou protez zot. Sa, se bon laper. Nou ena enn bon rezon deryer ki fer nou fer li. Sa, se bon laper. Alor, enn fason pou diserne si, koumadir, nou laper li bon oubien li move. Bon laper, li baze lor enn bon rezon. Nou per pou labonn rezon. Move laper, nou per pou lamovez rezon. Les mo donn zot enn lexanp la. Ok, nou pran li touzour o nivo de lafami. Fer koumadir enn papa dir ek so zanfan, petet so adolesan, fer manier pa rant tar lakaz. Parski si to rant tar lakaz, mo ferm laport, to dormi deor. La, finn ena enn menas, finn ena enn laper. E piti la, li pou rant lakaz kifer? Parski li per, atansion li dormi deor. Me si, koumadir, papa la dir li koumsa, fer atansion, pa rant tar lakaz, parski kan to rant tar, inn ariv tel ler to pa vini, nou trakase, to mama pa dormi, laport bizin res ouver, pa kone kisa kapav rantre a ninport ki ler, e tomem pa kone ki kapav ariv, to al lor sime, hein, nou pa kone kot to ete, alor pa rant tar, tel ler rantre. E fer koumadir piti la aster, li dir koumsa, gete. E papa dir, be si to pa rant dan ler, nou pou ferm laport. To res deor. Fer koumadir aster piti la realize, dir koumsa, be, olie ki li dir, les mo rant boner, parski mo per, atansion mo pou res deor. Me si li dir koumsa, les mo rant boner, parski mo pa le donn traka mo fami. Mo kone mo papa pe met sa lord la, parski li pe trakase pou mwa, li pe trakase pou lafami, pa le donn li traka, mo pa le donn mo fami traka. Mo kontan mo fami, alor mo rant lakaz pou sa rezon la. Mo rant lakaz par obeisans a mo fami, non pa parski mo per pou res deor, me parski mo per atansion kiksoz ariv zot, si koumadir kiksoz ariv mwa. Mo pa le vinn enn lasours traka pou zot. Sa, se bon laper. Nou pran enn lot lexanp, hein, de bon laper. Kifer mo dir koumsa, larezon deryer pou donn nou enn, koumadir, enn disernman, enn lakle de disernman pou kone ki bon laper, ki pa bon laper. Nou tou nou fer lexperyans, fe rouz, fe oranz, e fe ver. Fe ver dir nou koumsa nou kapav ale, mem si koumadir ena bann pieton, kan nou trouv sa ti bonom ver la, nou marse, nou traverse. Kan nou trouv ti bonom rouz, nou arete. Nou pa travers sime. Loto, mem zafer. Ou trouv rouz, ou arete. Ou trouv zonn, ou prepar ou pou arete, oubien ou prepar ou pou demare. Epi ou trouv ver, ou ale. Ok? Aster, fe rouz la, nou kone, nou bril enn fe rouz. Nou bril enn fe rouz, nou ena lamann. Me nou kone kifer ena fe rouz. Nou kone kifer, li pa sinpleman pou aret loto, pou fer loto ale, fe rouz fer arete loto, me nou kone ki deryer sa, ena enn linvitasion pou respekte lalwa, le code de la route. E kifer enn code de la route? Pou protez oumem kom sofer, pou protez pieton e pou protez lezot. Parski pa zis ou tousel ki propriyeter sime la, pa zis ou tousel ki pe roule oubien ki pe marse. Ena bann lezot itilizater de larout. Alor, pou protez tou dimoun, pou ki ena mwin aksidan, pou ki sakenn kapav santi li safe, alor ena bann fe rouz ki regilariz nou mouvman. Alor, deryer sa, si koumadir ou pa respekte, ena pinision. Donk, ena de zafer nou kapav fer. Swa nou respekte nou code de la route parski nou per tansion nou gagn enn lamann, oubien swa nou respekte nou code de la route parski nou per tansion nou met lavi kelkenn dot an danze. Nou respekte code la, code de la route, non pa parski nou per tansion nou gagn enn lamann, e parski nou per nou kapav koz enn aksidan, nou kapav vinn enn danze pou lezot e enn danze pou noumem. Sa, se bon laper. Nou pa per parski, akoz sa lamann ki nou pe sot la, parski lamann la nou kapav evit li. Respekte larout, respekte code de la route. Me le pli inportan, se ki nou respekte li parski nou per tansion nou vinn enn danze pou noumem, enn danze sirtou pou lezot. Sa se bon laper. E mo krwar nou kapav miltipliye bann lexanp. Ki labonn rezon ki pous nou pou per pou fer enn zafer oubien pou pa fer enn zafer? E si nou fer li pou lamove rezon, la se enn move laper. Lor lotorout, ena enn polisie ki pe pourswiv enn otomobilis. Sa pourswit la, li telman fol, kouma dir, fast and furious. Pli lapolis la pe raprose, pli sa boug la pe akselere. E finalman, fatige, mo krwar se pa lesans inn fini, li arete. Letan li arete, lapolis vinn get li, lapolis sorti pe an koler, move kalite, enn move koler. Li vinn dir koumsa, "Mo pe rod aret ou akoz mo'nn remarke ou flash pa marse, me ou sove ou ale koumsa. Donn mwa enn bon rezon. Si ou donn mwa enn bon rezon ki fer ou pe sove ou ale koumsa, mo donn ou enn sans." Li dir, "Misie, lasemenn dernier, mo fam finn sove, finn ale ek enn lapolis. Aster la mo'nn per tansion oumem sa polisie la e ou ape retourne pou rann mwa mo fam." Sa, donk, depi ledebi nou ti dir ki laper, se enn santiman, se enn pasion ki atir nou latansion kan enn problem pe leve, kan enn danze, nou dan enn sitiasion danze, li atir nou latansion, li met nou lekor an gard pou dir nou koumsa, swa sove nou ale, oubien pare pou defann nou. Donk, li enn sonet dalarm ki, dan enn sans, protez nou. Donn nou bann, avoy nou bann signal dan nou lekor, par reaksion nou lekor, nou kone swa nou bizin sove oubien nou bizin defann nou. Donk sa, se fonksion laper, e sa se le bon kote de laper. Sa se enn premie benefis de laper, sa se bon laper ki nou bizin garde. Deziem benefis de laper, spesialman si, kouma dir, nou finn fer mem lexperyans de laper dan lepase, si nou retrouv nou devan mem sitiasion, laper la, li vinn, kouma dir, enn profeser la. La, li vinn dir nou koumsa, dan lepase, vwala seki finn arive, e vwala ki manier to'nn reazir, vwala seki benefis oubien dezavantaz ki finn ena, me ala zordi to retrouv twa dan mem sitiasion, be, la to bizin gete ki to bizin fer pou esey tourn sa sitiasion la a to lavantaz. Swa reste, tourn li a to lavantaz, defann twa, oubien, si, kouma dir, sitiasion la telman terib, to bizin sove, baz twa lor mem lexperyans di pase, epi fer sa. Par exanp, nou konn bien ki parfwa nou intimide par enn sertenn personn, par nou profeser, par nou patron, par nou mari, par nou fam, e tre souvan, si, kouma dir, enn zafer pe fatig nou, nou per pou ale, pou al konfront lapersonn. Aster, si, kouma dir, dan lepase finn arive enn zafer koumsa, kot nou finn pran nou kouraz, bon, dabor nou laper inn dir nou koumsa, napa konfronte, me nou finn reisi pran nou kouraz a de min, nou finn al konfront lapersonn, e nou al dekouver ki finalman, letan mo'nn al koz ek sa personn la, letan mo'nn konfront lapersonn la, le rezilta, se ti pa seki mwa mo ti pe atann. Mwa mo ti krwar li pou koler, li pou vinn agresif, me non, li finn tou sinpleman ekoute. Okontrer, li finn remersie mwa pou kouraz ki mo'nn gagne pou konfront li lor sa size la. Alor, sa se bann experyans di pase ki dir nou koumsa, be parfwa, olie ki nou zize alavans, nou baz nou reaksion lor laper ki nou ena, lor apreansion ki nou ena, e nou pa fer kiksoz, oubien nou fer kiksoz. Donk, sa lexperyans la, li kapav dir nou koumsa, be, la, dan lepase, vwala rezilta ki to'nn gagne, be, esey ankor enn fwa, set fwa si, vink to laper, ale al konfront lapersonn. E mintnan, dan lepase osi, si, kouma dir, sa konfrontasion la finn negatif, nou kapav mintnan petet rafinn, baze sur lepase ki nou fer, rafinn nou, pou nou konfrontasion, al konfronte pou enn meyer rezilta, amelior lor seki finn ena dan lepase pou amelior li azordi. Trwaziem benefis, nou bon laper. Kan, kouma dir, nou dan enn sitiasion kot vremem la nou santi, kouma dir, enn laper monte, enn apreansion vini, la, sa donn nou lokazion pou analiz bann opsion e gete ki meyer swa nou ena pou fer par rapor a tel ou tel sitiasion. Par exanp, si, kouma dir, nou ena pou fer enn aplikasion pou enn job, oubien nou pe pran enn desizion dan nou lavi ase inportan, swa pou al fer letid, swa pou kit pei pou ale, pou al imigre kelkepar, swa pou sanz lekol nou zanfan, ou sanz vwazinaz, pou demenaze, etsetera, etsetera. Donk, bann sitiasion koumsa. Donk, si, kouma dir, ena bann apreansion, nou laper ki pe dir nou, pe dir nou koumsa, be, ekoute, to ena bann apreansion la, me asize, analize, get to bann opsion, get to bann swa, e apartir de la, balanse ki avantaze, ki pa avantaze, epi apartir de la, pran enn desizion apropriye. Si bizin ale al koze ek enn dimoun, al konsilte avek enn lot dimoun, pran lopinion lot dimoun, me omwin to laper, kouma dir twa koumsa, be, si to ena bann ezitasion la, to ena bann apreansion, be, se enn linvitasion pou to asize, to analize, to get bann opsion e fer leswa apropriye. Mintnan, bon laper osi, se enn linvitasion parfwa a pran bann risk, hein. Parfwa, pran bann risk ki pou amenn nou pou grandi, olie ki pou res anplas. Alor, tre souvan, nou per pou fer kelksoz, nou per pou sorti de noumem pou ale pou rankontre enn lot dimoun, e nou per pou pran sa risk la, e sa kapav blok nou dan nou krwasans, blok nou dan nou devlopman. Si nou anvi, kouma dir, investi, nou anvi fer enn linvestisman kelkepar, biensir, nou pou ena bann apreansion, biensir, nou pou ena bann dout, biensir, nou pou ena bann laper, tansion, nou al perdi tou, kouma dir, koze, nou al perdi dan bwa, dan lakour, me anmemtan, nou laper dir nou koumsa, be, ekoute, se vre, nou bizin balans bann risk ki ena, me anmemtan, ena defwa, si, kouma dir, to pa pran bann risk la, be, ki manier to pou avanse? Donk, se vre ki nou per, me ki nou laper pe dir nou? Nou laper pa pe dir nou pa pran risk la ditou. Nou laper kapav pe dir nou koumsa, be, gete ki bann prekosion to bizin pran, koumsa to pran bann risk kalkile e ki pou amenn twa ver enn eseans boukou plis a to lavantaz ki a dezavantaz. Me, anmemtan, laper la kapav dir twa koumsa, be, si, kouma dir, to res anplas, pena lavansman. Nou pa pou kapav fer enn lomlet si nou per pou kas nou dizef. Bizin pran risk, kas dizef la, pou nou kapav fer nou lomlet. Alor, parfwa nou laper, enn lot benefis ki nou gagne, enn lot benefis, se ki laper fer nou examinn si, kouma dir, bann baryer ki ena divan nou, se bann baryer ki reel oubien bann baryer imaziner. Dizon, nou pe pran enn desizion, epi nou koumans gagn apreansion, nou koumans gagn per. Lakestion ki nou poz nou, be sa laper la, ki nou ena la, nou pe per, tansion, ena bann obstak divan nou, me sa bann obstak la, se kwa sa? Eski se mo lanksiete ki blok mwa? Eski se mo dezir pou kontrole ki pe blok mwa? Oubien eski se lapares ki pe blok mwa? Oubien eski se mo linaksion? Eski se mo mank defor ki pe blok mwa? Eski se mo timidite, mo mank dexperyans ki pe blok mwa pou fer sa? Oubien eski vremem ena bann baryer reel? Oubien eski mo pe per lefet ki mo pena le finansman neseser, mo pena le resours neseser, materyel oubien imin neseser, oubien eski mo pena soutien lezot, et cetera, bann kolaborasion avek lezot, bann sipor lezot, mo fami, mo koleg, mo bann kamarad? Eski sa se bann baryer reel ki, e la mo laper pe vreman pe dir mwa koumsa, me esey gete si to bann baryer la, se bann baryer reel oubien bann baryer imaziner. Si bann baryer la, nou al realize ki li reel oubien li imaziner, nou kapav, an fonksion de sa, gete ki manier nou pou avanse. E mo krwar pli gran leson ki laper donn nou, se ki nou bizin aprann fer konfians. Nou bizin aprann met nou konfians dan noumem, met nou konfians dan lezot, me pli inportan, met nou konfians dan Bondie. E se sa ki nou pou gete apartir de demin, ki bann lakle nou ena pou ed nou vink nou laper, pou ed nou mars avek nou laper, pou ed nou dialog avek nou laper, e nou pou trouv sa bann lakle la, biensir, dan parol Bondie, dan Labib, e mo espere ki sa bann lakle ki nou pou gagne la, li pou ed nou avanse dan nou devlopman personel, dan nou relasion avek noumem, nou relasion avek nou lantouraz, me pli inportan, nou relasion avek Bondie. Ki Bondie beni zot, ki Bondie gard zot dan so lamour, ki Bondie kontign inond zot avek so lagras, so prezans, e ki li beni zot dan zot zanfan, dan zot fami, e ki li donn zot lape. Amen. Mo kreasion, se zistwar to lamour pou mwa. To'nn fasonn mwa, to'nn soufle to lavi dan mwa. Seki mo'nn akonpli, se twa ki'nn inspir mwa. Lespri Bondie vivan to'nn touzour anvlop mwa. Selman mo rekonet mo'nn trair twa parfwa. Mo'nn swiv mo prop lespri, mo'nn elwagn mwa ek twa. Mem letan tou sazes rod ramenn mwa ver twa, mo'nn prefer mo sime, mo finn abandonn twa. Mo sipli twa, Lespri Konsolater, vinn fer to tanp dan mo lekor. Vini tir mwa dan mo lamor, vini donn mwa to rekonfor, vinn mars ar mwa lor mo kalver. Mo invok twa, Lespri Bondie vivan, napa bliye mo to zanfan. Mo trouv konfor dan to lebra, kouma enn berze to gid mwa, lor sime Bondie mo Papa. Mo lapenn, mo soufrans ape pez lour lor mwa. Mo kouraz, mo lafors, zot ape fonn dan mwa. Mo santi mo problem pe menas mo lafwa. Mo bann dout kouma lion ape rod devan mwa. Mo leker pe rod twa, me mo lizie bouse. To divan pe soufle, me akoz to ete? Eski to finn kit mwa akoz mo bann pese? Lespri Bondie vivan, napa les mwa tonbe. Mo sipli twa, Lespri Konsolater, vinn fer to tanp dan mo lekor. Vini tir mwa dan mo lamor, vini donn mwa to rekonfor, vinn mars ar mwa lor mo kalver. Mo invok twa, Lespri Bondie vivan, napa bliye mo to zanfan. Mo trouv konfor dan to lebra, kouma enn berze Papa. Mo santi mwa perdi, pa kone kot mo ete. Mo dan enn tourbiyon, mo latet pe ale. Mem dan bout mo tinel, ena lobskirite. Twa Lespri Lalimier, montre mwa to klarte. Dan mo nofraz mo lavi, mo pa mem trouv enn brans. Mo nek pe derive, mo finn perdi pasians. Fer mwa tann to lavwa, Lespri mo lesperans. Lespri Bondie vivan, sorti dan to silans. Mo sipli twa, Lespri Konsolater, vinn fer to tanp dan mo lekor. Vini tir mwa dan mo lamor, vini donn mwa to rekonfor, vinn ransann mwa lor mo kalver. Mo invok twa, Lespri Bondie vivan, napa bliye mo to zanfan. Mo trouv konfor dan to lebra, kouma enn berze to gid mwa, lor sime Bondie mo Papa. Mo sipli twa, Lespri Konsolater, vinn fer to tanp dan mo lekor. Vini tir mwa dan mo lamor, vini donn mwa to rekonfor, vinn ransann mwa lor mo kalver. Mo invok twa, Lespri Bondie vivan, napa bliye mo to zanfan. Mo trouv konfor dan to lebra, kouma enn berze to gid mwa, lor sime Bondie mo Papa.